Uti'al juntúul ki'ichpan ko'olel. Jach máan ki'ichpan, jach máan jats'uts u xuul u chi', taak in ts'u'uts'ik tumen ki'ichpan. Uti'al juntúul ki'ichpan ko'olel. Jach ki'ichpanech ko'olel, le beetike' le kéen in paktech'e ku sáasiltal in wich. Teche' ko'olel, beyech jump'éel chak loole' ku xíit'il táan u taal u sáastal, tumen teche' ka jats'utskíinsik in kuxtal. Ki'ichpan ko'olel, mix bik'in je'el u páajtal in tu'ubsikeche', tumen teche' ka ki'imakkúunsik in puksi'ik'al. Para una hermosa mujer, para una mujer hermosa. Mujer, eres muy hermosa, por eso cuando te miro, se iluminan mis ojos. Tú, mujer, eres como una rosa roja que se abre al amanecer, porque tú haces que mi vida sea hermosa. Hermosa mujer, nunca te podré olvidar, porque tú alegras mi corazón. Xoknáal o alumno, también autor, Santiago de Jesús Pacheco Villamonte. Kanáantabáa'ex, cuídense.